Sapos yumi no inap skelim step bilong yumi, olsem wokabaut bilong yumi, laip i no bihainim wanpela rot, sampela samting sot. I gat sampela samting sot lo yu. Sapos yu pilim olsem, yu tingim sampela samting i sot, bikos em tok lo 10:23 blong Jeremaia, "O Bikpela, mi save long rot bilong man i no stap insait long em yet. Em i no stap insait long man husat i wokabaut bilong stiaim ol step bilong em." Sampla samting sot, sapos em olsem. Sapos yumi no inap skelim step bilong yumi, yumi no inap klia, oltaim yumi gat tingting nogut, na olsem wokabaut bilong yumi, laip i no bihainim wanpela rot. Sampla samting sot, bikos Baibel tok em no blo man husat i wokabaut lo stiaim step blong em. Yumi no inap stiaim ol rot blong yumi. I gat wanpla strongpla husat inap long stiaim o stretim. 16 blong Proverb em tok, "Bel bilong man i kamapim plen bilong rot bilong em, tasol Bikpela i stiaim ol step bilong em." Wanpla muvi gat direkta. Taim wanpla muvi gat direkta, em gutpla, bikos wanpla stiaim wok bung blo olgeta wokman. Insait lo laip lo disla graun, planti kamapim trabel. God gat birua. Yumi no inap long birua blo God, bikos em strongpla. Satan, em strongpla. Tasol sapos God stap wantaim yumi, yumi bai inap winim wanem trabel Satan kamapim, ol tingting nogut, oltaim man i no inap putim bilip, i no gat rot blo bihainim long laip. Em tok lo 4:7 blo Jems, "Olsem na putim yupela yet aninit long God, sanap na birua long Satan, na em bai ranawe long yupela." Sapos yumi stap aninit lo God, wanpla bai helpim yumi agensim Satan. Man blo sutim tok, spirit nogut, Satan, em as blo olgeta trabel lo displa laip, ol bel nogut, ol trabel, kain kain pasin i no gat rot blo bihainim lo displa laip, ol famili i bruk, pasin blo bagarapim marit, man o meri i no bel tru, ol bikhet pikinini, olgeta nogut lo displa laip, ol gat as blong ol, em ol wok blo Satan, na wok blong ol spirit nogut. Husat wok wantaim Satan blong kamapim trabel long displa graun. Yumi no klia, yumi ting, bikos yumi no lukim, olsem long ol narapla em no gat samting, a? Tasol long wanpla husat i save, husat stadim Baibel, tok blo God, yumi mas klia, yumi mas save oltaim olsem long displa laip, tru, i gat ol lain blo kamapim trabel. Long displa graun, tru, i gat ol lain blo bagarapim sindaun blo ol samting. Displa graun, universe, em wanpla samting stap stret, na yumi ken tok, olsem em tok lo tok ples Grik, olsem kosmos, stretpla stap blo ol samting. Em wanem samting God bin wokim lo stat, olgeta samting stap stret. Tasol i gat ol lain husat i laik paulim ol samting lo bagarapim displa stretpla stap God bin wokim. Na long displa laip, long wanpla man, long famili, long wanpla komuniti, wanem samting i kamapim trabel, bagarapim, paulim ol samting, em pawa blo Satan na ol wanwok blong em. 2:2 blo Efesus: "We insait long en long taim bipo yupela i wokabaut bilong bihainim pasin bilong dispela graun, bilong bihainim hetman bilong pawa bilong skai, dispela spirit nau i wok insait long ol pikinini bilong sakim tok." Kain spirit i wok olsem na man ken sakim tok, mekim rong. Dispela spirit nau i wok insait long ol pikinini bilong sakim tok. I gat spirit husat i wok. Yu bai tingting planti. Wanpela papa husat sapos tu laikim tru pikinini, em yet kilim dai pikinini. Lukim olsem wanem God stretim ol samting. Animal tu gat wari long ol pikinini bilong em. Yu bai lukim pusiket, olsem wanem em wari lo ol pikinini bilong em. Ol dok, pik, ol animal, ol wari lo pikinini. Na bai yu lukim man husat mas stap orait moa, lukautim pikinini moa, em tromoi go pikinini bilong em, rausim lo bel, a? Em bai rausim lo bel. Bebi stap pinis 4pla mun, dokta husat rausim em, bai pulim i kam ausait. Displa i no stret. Em no bihainim wanem ol samting God bin makim. Olsem na wanpela samting wok, Baibel kolim em, dispela spirit nau i wok insait long ol pikinini bilong sakim tok. I gat ol papa husat yusim nogut long ol pikinini meri bilong ol, ol reipim pikinini, ol yusim nogut pikinini. I gat pikinini man husat reipim mama bilong em. Bilong wanem em olsem? Bikos i gat spirit husat wok insait long ol pikinini bilong sakim tok. I gat spirit husat i wok bilong mekim yumi nogut. Wanpela pasin bilong mekim man nogut, em yumi bai lusim laik long laip lo putim yumi yet aninit lo God. Sampla orait tasol olsem ol no gat God. Tasol ol bai lukim bihain, olsem taim ol nidim helpim blo God i gat olgeta strong, ol bin abrusim sans, ol bin lusim. Olsem God tok lo Provep, "Bikos mi bin singaut, na yupela tok nogat, mi bin stretim han bilong mi i go ausait, na i no gat man i tingim gut. Tasol yupela bin mekim olgeta tok helpim bilong mi long stap nating, na yupela i no laikim wanpela hap bilong wok bilong mi long stretim yupela." Olsem na sapos i gat ol samting i no rait i kamap, o ol rong, ol pasin i no stret insait lo laip bilong man, em minim tasol olsem man i no putim em yet aninit lo God. Planti man lus tingting pinis lo God, olsem na laip bilong ol pulap lo trabel. Yumi nidim pasin blo beten, bilip, askim God lo rot blo bihainim lo dispela laip. Olgeta samting yu bai mekim lo dispela laip, taim God no stap wantaim yu, Satan bai inap paulim yu. Nogut yu sot lo bilip lo God, long pasin lo beten, o maski sapos yu gat sios, tasol skul tok bilong ol long yu i no inap, olsem na yu ken holimpas lo tok blo God. Stia blo yumi em displa, em tok blo God.